Bol oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr, đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'moi kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Kon bơngai lu bơ̆n nhen thoi ling lang đei pơhlŭ yua kơ dôm tơdrong 'nao plơ̆ng, thoi kơ minh pôm điện thoại chăl 'nao, minh pôm ao 'nao, minh pôm săp hla bơar 'nao, păng đĭ kơ dôm tơdrong pơjing pơtơm 'nao. Mă lei, tơdrong 'nao plơ̆ng đơ̆ng tơdrong arih gah 'nguaih ngăl đei ƀônh kơ hlôi. Minh tơmam 'nao na gô so, tơdrong 'nă hal blŭng a na gô rai ngach, păng rŏ lăng mă khan lăm tơdrong arih đon lui, lu bơ̆n kư̆m 'bôh băt kơdih oei arih lăm minh anih pơdăr đêl đơ̆ng dôm tơdrong juăt, oei đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei, oei krao khan, oei hơdai hơkŭm kơkuh, mă lei jơhngơ̆m ưh pă đei 'nao plơ̆ng thoi adrol. Dah 'bôh băt jơhngơ̆m bơ̆n jing ngach păng so, lu bơ̆n kăl kơ đei tơ'blŏk tơdrong kiơ? Năr 'nâu, năr mă 6 khei 4, sơnăm 2026, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wăn bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang đơ̆ng bơngai chih Matthew Loomis hăm kơ̆l 'bai Jing 'Nao Lăm Yang Yêsu Krist. Thoi noh na bu kiơ̆ Yêsu Krist, bơngai noh bơ̆n băt kơ 'Bok Kei-Dei pơjing sư jing bơngai 'nao. Dôm tơdrong so ưh pă đei bơih, sư đei tơdrong 'nao ngăl, yua kơ sư jing bơngai 'nao bơih. Kôrintô 2 chăl 5 trong 17. Lăm minh pơge, kơplah oei wơr gre ba lu kon năm tơ hnam trưng, lu nhôn thar kơnhăm truh kơ pơkao bri brah oei tơlang tơ cheng trong, tơ kơpal lu kông păng dăr kơ dôm thŭng thong. Dôm kơ pơkao jơk noh tơ'bôh khan pơyan puih đei brŏk tơ anih lu nhôn arih tơ gah gơal anih Missouri. Anih dreng drao noh nhen thoi pơthim ăn jơhngơ̆m pran kơ inh păng lu kon. Dôm kơ pơge hơdơ̆ng đơ̆ng pơyan tơngiĕt kư̆m đei hlôi, 'măn ăn anih kơ minh pơyan puih 'nao, jơ̆ pơyan kơ tơdrong arih, chang hơmĕng păng dôm kơ pơtơm blŭng a 'nao. Hloh kơ đĭ đăng, pơyan puih kơ 'blŏk kơ lu bơ̆n gah tơdrong mơsêh mơyang tơplih hlĭch chrơp đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Ưh kơ sĭ lăp chĕp ba khei năr tơnŏ dah pơyan 'lơ̆ng rơngơp, pơyan puih kư̆m jơ̆ khei jơ năr lu bơ̆n 'blŏk kơ phĕt năm brih păng phĕt 'blŏk Kră Yang iung arih. Lăm nơ̆r Juđê, phĕt năm brih đei krao jơ̆ Chag HaAviv, wă khan phĕt pơyan puih. Phĕt năm brih jơ̆ jơ ăn kơ kon pơlei Israel 'blŏk dơ̆ng tơdrong dŏng pơklaih đơ̆ng 'Bok Kei-Dei kơplah Sư ba lu sư lĕch hlôi đơ̆ng pơm đĭch. Na phĕt 'blŏk Kră Yang iung arih jơ̆ jơ ăn kơ bơngai lui 'blŏk hơdơ̆r tơdrong kĕ jei wih brŏk đơ̆ng 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu đơ̆ng tơdrong lôch. 'Bar tơdrong 'nâu trŏ hăm pơyan puih jơ̆ pơyan kơ tơdrong arih 'nao. Kơplah dôm kơ tơnơm 'long nhen thoi đei lôch đơ̆ng rŏng kơ pơyan tơngiĕt dang ei đei bluh tơmơ̆ng, tơlang pơkao păng dreng 'lơ̆ng dơ̆ng, lu bơ̆n đei tơ'blŏk khan kơdih 'Bok Kei-Dei jơ̆ Tơ'ngla đei ba tơdrong arih lĕch đơ̆ng anih nhen thoi ưh kơ đei tơdrong chang hơmĕng. Lăm chăl arih, đei lơ wơ̆t lu bơ̆n mơn 'bôh đon lui đơ̆ng kơdih ưh pă đei 'nao plơ̆ng thoi kơ blŭng a. Jơhngơ̆m 'mêm kơ Kră Yang đơ̆ng lu bơ̆n na rai ngach tơngiĕt, lu bơ̆n 'bônh kơ đei tơdrong yoch pơhlŭ păng dôm kơ 'nao đơ̆ng chăl arih mưh lăp dui lu bơ̆n na rai ataih kơ Sư. Lăm kơplah tơdrong yoch ling lang pơm so chăl arih lu bơ̆n, lei lu bơ̆n ling lang đei minh tơdrong chang hơmĕng khan mă bu oei lăm 'Bok Krist, lei bơngai noh jơ̆ bơngai đei tơplih. 'Bok Pôl đei pơma lăm Kôrintô 2 chăl 5 trong 17 khan: Thoi noh, na bu kiơ̆ Yêsu Krist, bơngai noh bơ̆n băt kơ 'Bok Kei-Dei pơjing sư jing bơngai 'nao. Dôm tơdrong so ưh pă đei bơih, sư đei tơdrong 'nao ngăl, yua kơ sư jing bơngai 'nao bơih. 'Bok Pôl pơma: Na bu, wă khan, mă khan bu, ưh kơ đei hơgăt sơnăm, nơ̆r pơma, hŏk hơgei, anih bơ̆ jang dah bơngai thoi yơ. Kiơ̆ Yêsu Krist đei tơm jơ̆ lui sơng iŏk Yang Yêsu păng hơdai chăl arih kơdih lăm tơdrong pơgơ̆p hăm Sư. Bơngai noh 'bôh băt khan kơdih ưh kơ đei gah tơdrong yoch dah teh đak bơih, mă lei gah Kră Yang tôm tơdrong. Tơplơ̆ hăm bơngai kiơ̆ Kră Yang jơ̆ bơngai ưh kơ kiơ̆ Kră Yang. Ưh kơ kiơ̆ Kră Yang jơ̆ arih kiơ̆ kơ akâu jăn, kiơ̆ kơdih wă, păng dah minh 'nu bơngai ưh kơ kiơ̆ Sư đunh dêh, bơngai noh rai tơhiong tơdrong hơpơi arih kiơ̆ kơ Sư lăp đon. Dah minh 'nu bơngai kiơ̆ Yêsu Krist, bơngai noh đei krao jơ̆ jing bơngai 'nao. Tơdrong 'nâu lăp gah tơdrong tơpŭ ming 'nao păng tơplih đĭ đăng đơ̆ng gah lăm. Kon bơngai so ưh pă đei jơ̆ anih tơm kơ chăl arih bơih, mă lei tơdrong 'nao ngăl. Tơm jơ̆ bơhngol đei arih dơ̆ng, tơdrong tơchĕng đei tơplih 'nao păng hơpơi wă arih kơ Kră Yang rai pran kơtang hloh. 'Bok Pôl tơ'bôh rơhing khan lu bơngai lui tơ Kôrintô sơ̆ păng đĭ lu bơ̆n dang ei đei gơh jing bơngai 'nao lăm 'Bok dŏng pơklaih. 'Bok Pôl ăn kơ lu bơ̆n yua kơ đơ̆ng tơdrong kiơ kăl kơ pơm thoi noh. Sư chih khan: Sư lôch tang bơ̆n, iung arih dơ̆ng, wă kơ bơ̆n arih huay kơ pơyua akâu bơ̆n kơdih. Sư wă kơ bơ̆n arih yua kơ tơdrong jang Sư. Kôrintô 2 chăl 5 trong 15. Dah buăl oei mơn 'bôh tơdrong arih bơhngol kơdih hrĕng kro, đei tơdrong yoch pơm kơ jing so, athei 'blŏk khan tơdrong mơsêh mơyang iung arih đơ̆ng Yang Yêsu gơh tơplih buăl jing bơngai 'nao. Lăm Yêsu Krist, buăl ling lang đei jơ năr wă pơtơm dơ̆ng minh chăl arih rơgoh, minh jơhngơ̆m 'nao plơ̆ng păng rơhing arih kơ Tơ'ngla đei lôch păng iung arih yua kơdih bơ̆n. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang, kon bơnê kơ Ih yua kơ đơ̆ng tơdrong mơsêh mơyang iung arih đơ̆ng Ih na chăl arih kon đei tơplih. Kră Yang ơi, Ih băt hơđăl dôm kơ tơdrong yoch păng tơdrong juăt kơnê̆ ayơ oei pơwei chăl arih kon, mă khan dôm tơdrong kon oei tơblah na ưh kơ gơh achăng. Năr 'nâu kon apinh pơyơ̆r chăl arih kon kơ Ih, krao apinh tơdrong mơsêh mơyang iung arih đơ̆ng Ih hrĕch kơtĕch lê̆ dôm tơlei glang tơdrong yoch ayơ oei chô̆ pơkơ̆ng kon. Ăn kơ kon gơh arih minh chăl arih 'nao kơ Ih. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, Yang Yêsu đei lôch ăn kơ lu bơ̆n, wă kơ lu bơ̆n ưh kơ yua kơdih bơ̆n na arih bơih, mă lei arih kơ Sư. Lăm tơdrong mơsêh mơyang iung arih đơ̆ng Yang Yêsu, athei krao apinh Kră Yang tơgŭm buăl pơ̆ng kơđinh kon bơngai so păng arih minh chăl arih đơ̆ng bơngai đei tơplih. Athei chih tơlĕch dôm tơdrong yoch, tơdrong juăt dah minh tơdrong ayơ noh pơm kơ buăl ngach tơnhĕt lăm đon lui. Athei ba tơdrong 'noh năm tơ Kră Yang păng krao khan lăm tơdrong tơbral. Athei apinh Kră Yang hơnơ̆ng pơm 'nao chăl arih buăl păng tơchĕng pơwao gah nơ̆r pơkă: Na bu kiơ̆ Yêsu Krist, bơngai noh bơ̆n băt kơ 'Bok Kei-Dei pơjing sư jing bơngai 'nao lăm năr 'nâu hloi. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hnat hnat kiơ, kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ anih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.